जिं थौं छिकपिनिगु लागि पोखरायागु ति भिडियो ज्वना वयाच्वना। जिपिं स्वन्ति लिपा पोखराय् चाःहिउवनागु खः। अबलय्‌यागु भिडियो जिं छिकपिनिगु लागि दय्‌के धयाः च्वनागु खः। अले आः थौं दय्‌काः छिकपिनिगु लागि भिडियो तयाच्वना। थ्व पोखराया आकाशय् उडे जुयाच्वंगु प्लेन शान्ति स्तूपायागु खः। थन फेवातालयागु ति भ्यू नं एकदम बांलाक खने दु। झीसं पोस्टरय् जक अप्वः खनेगु ति भ्यू थ्व थासय्‌यागु ति खः। अले थ्व डेभिस फल खः। थ्व झरना स्वयेबलय् ग्यानापुसे एकदम झर्र आवाज वइच्वंगु दु। आवाज स्वयेबलय् थ्व झीसं स्वयेबलय् ग्यानापुसे च्वं। डेभिस फलयागु सायद छगू कहानी नं दु। छिकपिन्सं नं स्यू जुइ। पोखराया बारे छिकपिन्त एकदम डिटेल इन्फर्मेसन माःसा जिं छगू वेबसाइटया लिंक डिस्क्रिप्सनय् बियाबियागु दु। व डिस्क्रिप्सनय् क्लिक यानादिसँ। उकी स्वयादिल कि थ्व डेभिस फल अले मेमेगु पोखराया थाय्‌या बारे डिटेल इन्फर्मेसन उकी दु। लःयागु आवाज एकदम तसकं वइच्वंगु दु। पोखराया लँ नं एकदम सफा, अले लँ स्वयेबलय् हिमाल नं खने दु। खय्‌त ला थन येँय् नं, काठमाडौंय् नं हिमालत खने दु। झी जमलं वनेबलय् जाडो महिनाय्, चिकुला महिनाय् झीसं हिमालत खं। अले मेमेगु थासय् नं काठमाडौंया यक्व थासय् हिमालत खने दु। थ्व हिमालया खँ लुमंबलय् द छु याद वल धाःसा, जग्गा मीपिन्सं हिमाल छगू टुक्रा खन कि जग्गाया भाः अप्वः तयाः हिमाल खने दु धाइ। हिमाल धयागु चिज नेपालया गुगु थासय् खने मदु जुइ। तराई बाहेक मेगु अप्वः थासं हिमालत खने दु। हिमाल खने मदु थाय् सायद नेपालय् कम हे दु जुइ, तराई बाहेक मेगु थासय् पहाड व माउन्टेन एरियालय्। हिमाल छकू खने दत कि सुन्दर शान्त हिमाल खने दु धाइ, अझ सुन्दर शान्त धाइ। जग्गा मीपिन्सं शान्त थाय् धाइ, शान्त मखु कि व सुनसान थाय् खः, बाघ भ्वय् थाय्, बहनी ग्यानापुसे च्वंगु थाय्। अले थ्व चाहिँ जिपिं शान्ति स्तूपा, अन फेवाताल चाःहिले धुंकाः सारंगकोट वनेत वनाच्वनागु खः। थन पोखरा एकदम बांलाः, जिमि पासापिं निम्ह दु, विजय व सुदीप, इमित नं पोखराया मिसा ब्याहा यानाबीमाः थें च्वं। अय् जुल धाःसा पोखरा व काठमाडौं निगू थासय् नं कनेक्सन दइच्वनी। पोखरा चाहिँ द तसकं बांलाः ताल। पोखरा जि पहिला मवंनिगु। पोखरा वनेत यक्व न्ह्यः नं चाहिँ अथे प्लान दय्‌काच्वनागु, तर गबलें छु जुयाः क्यान्सल जू, गबलें छु जुयाः क्यान्सल जू। स्वकः प्यकः पोखरा वनेगु प्लान जूगु खः, स्वकः प्यकः हे क्यान्सल जुल। अले लास्ट टाइम जिपिं सुभाष धाःम्ह पासां सःतूगुलिं अले जिपिं पोखरा थ्यन। जिपिं वनाबलय् लँ चाहिँ नि भचा स्यं, तर गन गन चाहिँ नि बांलाः, तर लँ तबाला यानाच्वंगुलिं थाय् थासय् चाहिँ नि लँ स्यं। आः थनं चाहिँ नि लेफ्ट टर्न कयाः झी पाखा च्वय् वनेमाःगु खनी, पाखा गयाः च्वय् थाहां वनेमाःगु खनी। अले थ्व च्वय् थाहां वनेबलय् च्वय्‌यागु लँ चाहिँ नि एकदम बांलाः खनी। सफा चट्ट बांलाः खनी, अले साइड साइडय् छेँ दु खनी। अन चाहिँ नि एकदम भ्यू बांलाः। थज्याःगु थासय् वनेबलय् द छु यः धाःसा, थ्व हरियाली भचा सुनसान थासय् जुल कि, गबलें गबलें च्व फाये तांल कि, फुत्त अन झाडी वंसां सुनां मखनीगु थासय् झाडी स्वात्त वंसां अःपु। थन झी शहरय् छु जुइ धाःसा, थथे स्वात्त कुनाय् वनेगु थाय् दइ मखु। अले मनूया मनू जुइ, न्ह्याथाय् स्वःसां मनू यक्व जुयाच्वनी, अले टोयलेट वनेमाल स्वल कि एकदम समस्या जुइ। अले थ्व सारंगकोट थ्यंकेत लेफ्ट टर्न काये धुंकाः सिधा थाहां वं वनं तुं, वं वनं तुं, वं वनं तुं जुइ। बिचय् बिचय् बस्ती नं वइ, बिचय् बिचय् सुनसान नं जू। अले सारंगकोट चाःहिउ वःपिं मनूत नं यक्व दु खनी। खैरेत नं यक्व वः खनी, नेपालीत नं यक्व वः खनी। पोखरा वनेबलय् लङ ड्राइभ याये धुंकाः द ला एकदम थाके जुइ मखु। अले जि ला सारंगकोट वने मखु नं धाये धुन। विजय नं नु नु धयाः वन। तर वनागु नं ठिकै जुल, एकदम बांलाःगु थाय् खनी। तर सारंगकोट मवंसा बांलाःगु थाय् छगू मिस जुइ। थाय् थासय् सिमा नं दु, थ्व हरियाली दु। थनया फय् बेग्लै। सिटी एरियायागु ति फय् क्वाक्क वइ। थनया फय् सफा, अले यँइसे च्वं फय् वइ। अक्क स्वयेबलय् शहरय् च्वनीगु सट्टा थज्याःगु थासय् च्वंसा 2-4 वर्ष अझ अप्वः म्वाइ थें च्वनीगु। अले थज्याःगु सफा थासय् च्वन कि मन नं सफा जुइ जुइ। थाय् थासय् मनूतय्सं थथे घाँय् नं डोकोय् कुबुया वइच्वंगु दु। अले थ्व सारंगकोटय् च्वय्‌यागु मन्दिर खः। अले च्वय् च्वं चाहिँ भ्यू टावर खः। अले थ्व च्वं भ्यू टावरं चाहिँ थाय् एकदम मज्जां खने दु। अले थन सारंगकोट वयेत केबल कार नं दु। थुके ठ्याक्क साइड पट्टि केबल कार नं दु। अले थ्व च्वं स्वयेबलय् भ्यू, अन बस्तीयागु भ्यू, थन क्वय् बस्तीत दु, बस्ती बुँ खने दु, छुं बाली यानातःगु खने दु अन। अले थ्व अन्नपूर्ण रेन्ज मज्जां खने दु। थन खने दु हिमाल धयागु, धौलागिरी हिमाल 8172 मिटरयागु ति खः। अथे हे नीलगिरी हिमाल 7061 मिटरयागु, 7061 मिटर। अन्नपूर्ण साउथ नं खने दु थन। अन्नपूर्ण साउथ धयागु 7219 मिटर। अथे हिमचुली हिमाल नं खने दु। हिमचुली धाःगु 8441 मिटर्सयागु खः। अन अन्नपूर्ण 1 8091 मिटर्स। अन अन्नपूर्ण साउथ 7219 मिटर। अन हिमचुली 6441 मिटर्स। अन मर्दी हिमाल 5587 मिटर। अले अथे हे माछापुच्छ्रे, माछापुच्छ्रेयात फिस टेल नं धाइ, व चाहिँ 6997 मिटर्स दु। थन क्वय् छेँ दु, अले बुँ दु, बुँइ बाली यानातःगु दु, अन खुसि नं दु, अन पहाड दु, अन हिमाल दु, एकदम मज्जाया भ्यू खने दु। जिमि पासा विजय नं ला छेँ लिहां वये मास्ति मवल, थन हे च्वने मास्ति वल धाःगु। अले जिं वइत थन हे मिसा ब्याहा या धयागु। अथे हे झी थ्व हिमालय् अप्वः चाःमहिउपिं मनूत फर्स्ट टाइम वनीबलय् एकदम मज्जायागु थाय् खने दु। जिमि सुभाष पासा चाहिँ व यक्व वये धुंकल खनी, जिमि व दमौलीम्ह पासा वइत चाहिँ हिमाल खंसां वास्ता मरु खनी, वइत व यक्व वये धुंकूगुलिं जुइ वइत अपाय्सकं छुं नं लगे मजू, तर जिपिं फर्स्ट टाइम वनापिन्त चाहिँ एकदम मज्जा लगे जू। जिमि पासा विजय ला सेकेन्ड टाइम वंम्ह, सेकेन्ड टाइम वंसां व सारंगकोट चाहिँ मवंनि खनी। सारंगकोट वंबलय् व ला एकछिन हिमाल स्वयाच्वन, जि नं हिमाल टक्क उभे जुयाः स्वयाच्वना। गय् मज्जाया हिमाल स्वयेबलय् आनन्द वः मन। छिकपिन्त थ्व पोखरा गथे लगे जुल धयादिसँ, कमेन्ट यानादिसँ। छिकपिनिगु छेँ नं पोखराय् खःसा कमेन्ट यानादिसँ, पोखराय् छु थासय् खः धयादिसँ।